Awˬ ha ngaˇ maˬ. Bawˇzaˆ leh Behˍlehˍhehnˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ. Luˇhtaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ eh 1 te leh 22 hk'a gaˬ. Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ tuˬ awˬ pon Bawˇzaˆ lehˬ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ chi g'aˇ htaꞈ venˇ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo kuˬ hpawnˬ leh jehˬ daꞈ chehˇ htaˇ, Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ keunˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htawˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Bawˇzaˆ teˇ g'aˇ lehˬ, Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ cawˇ ve yoˬ tehꞈ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ dawˇ cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve hk'e, ka tiꞈ shaˉ caˆ oˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve hkuiˉ nuˆ k'ehˆ leh Bawˇzaˆ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, Bawˇzaˆ Luˇhtaˆ htaꞈ heuˆ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la leh, yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Awˇbehˆ tehꞈ mehˍ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, awˬ chawˇ awˬ paˆ hpehꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ Nawˉmiˆ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ hawehˍ teˇ g'aˇ piˇ laˇ peuˬ. Nawˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve lehˬ, yaˇ paˍ suhˍ g'aˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, Luˇhtaˆ lehˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon maˇ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˇbehˆ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ shiˍ k'ai sheh k'ai paˍ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ve awˬ puˍ lonˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ ha hkawꞈ maˬ. Maˍriˆ leh G'uiˬsha ve tcuh yaˇ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 26 te leh 38 hk'a gaˬ. Luˇhtaˆ awˬ co e te leh laiˉ co e poˬ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ ma te tuˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ oˇ ve lehˬ, Luˇhtaˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve Maˍriˆ yoˬ. Maˍriˆ lehˬ, daꞈ kehˬ jaˇ ve yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ heuˆ tuˬ ka tiꞈ te taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ huiˉ maˬ laꞈ k'awꞈ maˇ toˆ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ Maˍriˆ geh laˬ leh, Maˍriˆ-oˬ, taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ tehꞈ nawˬ g'a mehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˍriˆ k'awꞈ yaw hk'awꞈ leh, Ngaˬ lehˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ ma yoˬ. Nawˬ k'oˆ ve hk'e ngaˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu htaꞈ pa taw, Maˍriˆ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Maˍriˆ lehˬ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ e hpehꞈ la ve yoˬ.